Hallo, hey, waut deit et? Junt aula, wäa emma dit hieren deit. Ekj wensch junt Fräd un Freid met Jesus toop. Un wie freien ons uk wada fa disen nieen Dach. Un wada een sea scheena Dach, waut Gott wada jemoakt haft. Un wie moaken hia en soo bloos wada een bät metdeelen un bät sajen, woo wie Gott sien Wuat vestonen kjennen un waut wie jleewen, waut rajcht es fa ons. Jo, wie gonen hia en soo aunfangen met Efeesa Kapitel 1, Varsch 7. Daut es, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Soo, wie sent loosjekoft met Jesus sien Bloot. Un ekj sie dankboa fa daut. Un hee haft sien Läwen jejäft, soo daut es een Gift, daut es een Jeschenkj. Hee haft sien Läwen jejäft un hee haft ons, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un dan doonen see Varsch 8, es mie emma wieetvoll, daut sajcht et dit: "Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak." Soo, ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem. Wie kjennen ons nich selfst raden un wie kjennen ons nich selfst aus een Sinda aunseenen. Daut sajcht: "Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak." Soo, de Jeist deit daut ons de Uagen opmoaken fa de Woarheit. Doa sent soo väl Lieren un soo väl faulsche Lieren, waut dee rutbrinjen doonen, waut dee nich rajcht es. Un ekj well bloos een bät sajen, woo ekj verhäa jelieet wort. Un ekj jleew, ekj haud uk noch een Video opp YouTube von, daut ekj jleew, wan ekj jebät haud, dan wudd ekj seelich sennen. Ekj haud daut nu jebät, waut dee säden, waut dee mie väasajen deeden. Un daut es nich soo. Daut es nich soo, daut wäajens, dan es et soo, aus wan ekj mie selfst raden kaun. Un ekj jleew nich, daut woat veleicht noch mol soo, wie sea mol een, waut daut woat passieren, soo es daut, wan daut de rajchte Tiet es un wan daut Gott sien Wellen es, dan passieet daut, es daut, oba Bloos wan een Gloowen bäden deit. Jo, wan een Gloowen nu no Gott kjemt un bät doaraun, dan kaun daut Gott sien Wellen sennen. Oba nich, wan aundre nu dän väasajen deit, dan jleew jana nu, hee haft disen von doot oppjewakjt, un daut es nich soo, es daut. Doa sent sea väle Kjoakjen, dee lieren, es daut, oh, du woascht nu daut Jebäd, wan du woascht dit Jebäd metsajen, dan best du jerat. Dan es et soo, aus wan dee sikj selfst raden kaun. Un daut es nich, waut de Bibel ons lieren deit. De Bibel lieet ons, daut Gott jeft ons dän Heiljen Jeist. Gott rat ons. Un wie sent daut nich bloos nu jerat, wie sent fa emma jerat. Ekj well bloos sajen, daut wie jleewen aun eemol jerat, emma jerat. Doa sent Menschen, dee wellen daut stell hoolen. Dee wellen daut en sikj hoolen. Wuarom wellen dee daut en sikj hoolen? Ekj ha ieescht emol, hia ekj väl von daut, dee räden von eemol jerat, emma jerat. Un ekj bleef sea wiet auf. Ekj well nuscht weeten von soone Menschen. Ekj wist, ekj haud nich mol waut daut wia, un ekj haud kjeenmol met soone Menschen jerät, oba daut jäwen uk veschiedne. Daut jäwen soone, dee jleewen, dee kjennen gonen en Sind, dee sent doano emma jerat. Wie läwen en Sind, ons Fleesch läft en Sind, oba de Jeist es jerat. Jo, un hia en soo uk Efeesa Kapitel 1, Varsch 7 un 8, nu noch Varsch 4 well ekj läsen, es mie emma wieetvoll, daut sajcht: "Wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen." Soo, dise Varsch deit et uk ons uträden, daut ea Gott de Welt dän Grunt jelajcht haud, haud hee ons aul bestemt en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Un dan Kapitel 2, Varsch 1, daut es een Kapitel hia, daut ieeschte Poat, besonda von 1 derch 10, waut eena emma, eena läst bloos äwa, eena kaun et nich werkjlich vestonen, oba Gott haft ons de Uagen opjemoakt, daut wie daut bäta seenen kjennen. Un de Jeist, dee schauft un dee moakt ons Bibelvarschen dietlich un kloa, woo wie eemol han kjennen aundasch vestonen, opp eemol haud see, moakt ons de Uagen op fa waut Woarheit es, un wiest ons daut, wan wie jleewen, wie kjennen ons wälen aun Jesus to jleewen, daut es nich biblisch, like, ekj well hia dit gaunz eemol derchläsen, dan woa wie doaräwa räden un woa wie soo oppmoakjsom sennen, waut Gott sien Wuat sajen deit, un horchen, waut wie jelieet sent un waut wie jleewen, un jleew wie Gott sien Wuat, ooda jleew wie waut Menschen sajen. Efeesa Kapitel 2, Varsch 1 derch 10 sajcht et dit: "Jie wieren en june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus dise Welt daut velangt. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren, de Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Wie läwden to eene Tiet uk aula soo aus ons Fleesch daut velangt un wuatoo onse Lost ons dreef un wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sien Oaja soo aus aule aundre. Oba Gott es soo rikj en Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren, derch Jnod woa wie seelich. Gott haft ons met Christus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft, daut hee en de tookomstje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee en Jnod es un woo sea goot hee ons es. Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en een Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen, nu sell wie uk doano läwen. Un jo, hia en soo Varsch 1 rät daut, jie wieren en june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden aus dise Welt daut velangt. Wie wieren jeistlich doot. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, un jedonen wieren de Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen, un daut wia nich Gott sien Jeist, daut wia dän, de schlajchta Jeist, daut jeft bloos twee Jeista. Aulsoo, eent es Gott sien Jeist, daut es de Heilje Jeist, un de aundre es de beesa Jeist. Un dan sajcht et, doa Varsch 3, wie läwden to eene Tiet uk aula soo aus ons Fleesch daut velangt, un wuatoo onse Lost ons dreef, un wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sien Oaja. Wie wieren Kjinja, von Natua ut Kjinja unja Gott sien Oaja, soo aus aule aundre. Soo, wan wie nu jleewen, wie haben een frieen Wellen, wie kjennen ons entscheiden, Jesus notofoljen, wie haben entscheiden, von am wajch to gonen, waut de Bibel ons nich lieren deit, oba jo, daut es, woo Menschen jleewen. Un wan wie jleewen, wie kjennen ons entscheiden, aun Jesus to jleewen, woo schauft daut? Woo oabeit daut? Because wie sent Kjinja, von Natua ut Kjinja unja Gott sien Oaja. Un ekj jleew nich, daut een Mensch, wan hee en Sind jebuaren es, daut hee ut sikj selfst kaun oppstonen un sajen, Gott, nu jleew ekj aun die, nu sie ekj een Kjint Gottes. Nä, daut schauft Christus doa. Daut sajcht doa en Kapitel 1, Varsch 4, wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt en Christus siene heilje, onschulje Kjinja to sennen. Gott deit een Mensch trakjen. Gott, dee haft von Aunfank aun ons Nomen aul en Läwensbuak jeschräwen. Daut es nich daut hee nu krakjt deit, wan wie von nieem jebuaren sent. Daut haft hee aul von Aunfank aun, von Aunfank aun. Wäajens, wan daut es daut wia, daut hee nu deed, dan wudden je sea väle Menschen soo talen, see wieren jerat, wan hee eemol daut Jebäd äwajesajcht haud, dan wudden je sea väl Menschen jleewen, see wieren jerat. Oba daut es nich soo, daut es daut Gott deit de Menschen trakjen. Un wan dee werkjlich jleewen un daut werkjlich Gott sien Jeist es, dan sent dee von nieem jebuaren. Un doa sent soone, dee jleewen, daut see sent bedrunken met dän Heiljen Jeist. Un waut es dan daut? Daut es dän Soton sien Heiljen Jeist. Ekj sie noch kjeenmol bedrunken jewast met dän Heiljen Jeist. Nich dän Soton sien Heiljen Jeist, daut es een Heiljen Jeist. Dän Soton sien Jeist, meen ekj dan, waut emma daut dan es. Wäajens, ekj sie noch kjeenmol bedrunken jewast von Jeist. Un ekj sie oba Gott sien Kjint, soo, woo schauft daut dan? Ekj jleew nich, daut Gott siene Kjinja von Heiljen Jeist wudden bedrunken sennen. Un soo sent doa väle Dinja, waut dee lieren un waut doa soo faulsch es, daut dee kjennen Menschen heelen un soone Dinja. Ekj weet nich, wuarom dee nich gonen un mol aule Menschen heelen. Wuarom doonen dee nich? Dan bruck dee nich Dokta sennen, dan bruck dee nuscht mea sennen. Wuarom doonen dee bloos en äare Kjoakjen? Ekj weet nich, wuarom daut es daut es. Un doa sent uk soone, wan doa irjent waut passieren deit, wan doa Ieedbäben es, jo, waut emma, dan rannen see no de Kjoakj, dee jleewen, de Kjoakj woat an beschitzen, see sent nich aundasch jelieet. De Kjoakj, daut es nich onse Radunk. Daut es Gott. Un wie sent Gott siene Kjinja. Wie sent de Tempel. Daut es nich daut Jebied. Jo, un hia sent noch eemol trigj en Efeesa Kapitel 2, Varsch 4: Oba Gott es soo rikj en Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew. Dan sajcht daut, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Hee deit ons met Christus toop toom Läwen brinjen, nich wie selfst. Hee deit ons met Christus toop toom Läwen brinjen, derch Jnod woa wie selich. Wie haben dit proowen to vestonen, waut daut hia en soo sajcht, en Varsch 8: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen. Wie haben kjeen goodet Woakj aun ons. Ekj kaun mienen Kjarpa nich heiljen, waut ekj jleew, waut mie woat em Himmel brinjen. Auleen de Gloowen aun Jesus Christus. Dan sajcht et: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen. Daut es een Jeschenkj von Gott. Soo, de Jnod un de Gloowen, daut es een Jeschenkj Gottes. Daut es een Jeschenkj, daut es nich soo, waut wie ons wälen doonen, irjentwaut. Daut es, waut Gott ons jäwen deit, daut es een Gift. Un daut es nich soo, waut wie ons nämen doonen. Daut es soo, waut Gott ons jäwen deit. En Varsch 9: Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo, daut es nich. Wie haben nuscht goodet aun ons un wie woaren ut ons selfst, kjenn wie bloos nuscht doonen. Jesus säd: Onen am kjenn wie nuscht doonen. Soo, daut es sea kloa. Un Gott sien Wuat moakt daut sea kloa. Un de Menschen, dee moaken daut soo onmäajlich, daut hieet sikj soo, daut es bloos onmäajlich un äwa dee Woakjen. Un wan eena aun Gott sien Wuat nenn kjikjt, un Gott sien Wuat moakt daut mäajlich. Un fa Gott es aules mäajlich. Un ekj sie dankboa, because hee haft aules jemoakt. Un woo schauft daut dan, wan hee sajcht, daut onen am kjenn wie nuscht doonen? Woo schauft daut dan, daut dan es daut een bät soo aus, dan es et bloos krakjt soo aus wie wellen ons von Doot toom Läwen brinjen. Daut schauft nich. Wiels, wan wie en de Sind läwen, Gott jeft ons dän Jeist. Wie kjennen ons nich selfst dän Jeist jäwen, daut wie ernämen, ooda waut emma, daut wie von nieem jebuaren sent. Jo, daut es Gott siene Oabeit. Un wan wie Gott loten siene Oabeit doonen, un wan wie nich verut rannen un sajen: "Ekj kaun mea doonen aus daut." Daut es nich biblisch un daut es nich rajcht, un soo, wan Menschen sent soo sajen doonen. Un hia en soo Galata Kapitel 5, Varsch 24 sajcht et: "Dee, dee Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschoft toop jekjriezicht." Soo, wie woaren nich ons Fleesch hia romrannen, wan wie von nieem jebuaren sent, wie woaren nich mootwellich gonen en Sind un läwen en Sind un ons Fleesch dän Wellen loten. Daut jeft et bloos nich. Un daut passieet daut nich, es daut. Daut es nich, waut Gott sien Jeist, Gott sien Jeist woat ons nich en de Sind nenleiden. Wan wie werkjlich Gott sien Jeist haben, dan woa wie proowen soo to läwen, waut de Bibel ons lieren deit. Un wie woaren nich bloos kjikjen, woo wie kjennen aundre Fäla nodroagen un kjikjen, waut wie aundre kjennen toosaten un sajen: "Dit es bloos soo oajch." Un waut et soo jäwen deit, mie wort latste Wäakj jesajcht, daut, wan Soton rajcht em Himmel wia, waut aun Jesus jleewd, woo wie dan jleewen, waut wie wudden em Himmel kjennen sennen. Un dee Persoon, dee wist daut nich, waut en de Bibel wia, daut de Soton wort ut dän Himmel rutjeschmäten worden. Openboarunk Kapitel 12, wan dee jleewden, nu daut de Gleubje, waut aun Jesus Christus jleewen, un dee proowen met dän Soton jlikj to stalen, wäajen de Gleubje haben to Baptismus un to repenting un aul soont Stoff, un daut es, de Jeist wiest ons daut, daut es nich onse Oabeit, daut es dän Jeist siene Oabeit. Un wan wie dän Jeist loten siene Oabeit doonen, woa wie nich verut rannen, wäajen, ekj jleew nich, daut Gott siene Kjinja ver Gott rannen, un daut jeft et bloos nich mol, ekj wull een Bibelvarsch läsen, wuarom ekj daut nich jleew, daut Gott siene Kjinja ver Gott rannen doonen. Johanes Kapitel 15, Varsch 20: "Denkjt doaraun, waut ekj junt jesajcht hab: Een Kjnajcht es nich jrata aus sien Harn. Wan see mie nojestonen haben, woaren see junt uk nostonen. Un wan see mien Wuat jehoolen haben, woaren see jun Wuat uk hoolen." Daut sent Jesus siene Wieed. Hee sajcht von een Kjnajcht, like, wie sent nich jrata aus hee. Daut hee daut soo kloa moakt. Un dan sajcht hee, wan see sien Wuat woaren jehoolen, dan woaren see ons uk, un dee deeden nich. Un dee Menschen kjennen ons nich lieden, wan wie sajen, wie sent derch dän Gloowen auleen jerat, daut Gott siene Oabeit es. Un dan hia en soo Varsch 16 sajcht et: "Jie haben mie nich jewält, oba ekj hab junt jewält un aunjestalt, daut jie gonen un Frucht droagen, Frucht, dee doa bliewen woat. Dan woat jun Voda junt jäwen, om waut jie en mienen Nomen bäden." Un daut es soo kloa, wie haben ons nich Gott jewält, hee haft sikj ons jewält. Un dan, jo, wie haben noch een Varsch to gonen, daut es en Johanes, 1. Johanes, Kapitel 4, Varsch 10: "Derch dit seenen wie, waut Leew werkjlich es, daut wia nich onse Leew ver Gott, daut wia siene Leew ver ons, daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen." Wie kjennen ons nich de Sinden aufnämen. Gott haft sienen Sän jeschekjt, ons onse Sinden auftonämen, daut wia siene Leew ver ons, wia nich onse Leew ver am. Ekj jleew, soon Mensch, waut doa soo emma wada jeit un sajcht, hee well repenten, daut es en Enjelsch, hee well emma wada fresch un emma wada fresch. Emma wada sikj opp erfreschen. Et es eena en de Kjoakj emma doa, wan eena en de Kjoakj wia, wan doa een Prädja sajcht: "Komt no väaren, woa wie äwa junt bäden", eena rand no väaren, because eena wist nich Gott sien Wuat. Nu weet ekj Gott sien Wuat, ekj wudd nich soont doonen. Dee wellen emma fresch sikj oppmoaken, oppmoaken, oppbuen. Daut es Gott, waut ons deit. Gott deit ons stoakjen. Daut kaun kjeene Kjoakj doonen, uk kjeen Mensch. Daut kaun eenzich Gott. Un ekj wensch sea, jie kunnen daut vestonen un daut rajcht vestonen. Wie wellen daut proowen soo rut to brinjen un junt daut soo to erkjläaren, daut daut woat to vestonen sennen. Un wie wenschen junt bloos Fräd un Freid. Un daut Gott ons woat wiesen, daut wie woaren daut rajchte doonen un daut rajchte hieren. Un daut wie woaren dän Heiljen Jeist horchen. Nich dän Fäa sennen, like, dän horchen nich mea doonen sennen. Oba soo wiet hia un wenschen junt Gottes Säajen un eene scheene jesäajende Tiet wieda, wua wie dän Jeist loten siene Oabeit doonen. Un ekj weet daut uk goot, wan de Jeist woat siene Oabeit doonen, wie woaren nich jäajen räden, wie woaren Gott sien Wuat jehorchen un woaren ons freien fa Gott sien Wuat. Ekj sie soo dankboa fa Gottes Wuat. Gott es met ons.